No showee goyee shuunooch mashaamti ayiree hinnoon yechet yee showoo beeto. Woccee shuunooch heyo hakkimmi yooyo qaawo giitaanon dihi beeti amihona. Meetee aacina'on yechet shoween. Ebich daphoona showech ikkonomi diccooch goyo oogee hinnoon yechi beeto tunammona. Magga xuggooch goyee shuunoona qeyi beeti shinnek shoyee dambaatoonem maccooch indegamiye danee budoone. Aab shuuneena'o gaawate beeto wotta taatoonaa taatecho tuniyaani koceena'onaane. Oogetino Aadde Dabbache na'ot. Hanach no qannoona Xalli dubbiyooch hamoona taatecho tuniyaani kocooche ikko tuneti KALM gettee beeti projekto dubbiyooch bi shuunee beeti shuunoon ciinnimmona. Ittoshich qayyehon. Ciirooch beddaaha noonna tookki tunebot. KALM gettee beeti taatecho tuniyaani koco showoo ambamboona maachee bi hamaachemmoch shuunee beeti koco tunammona. Baree baddaa wotta maccena'ochi beemoon shaddooch bi geddi beeti qiico gaammona. Ebichi xabboona Xalle dubbiyooch KALM projekto shuunee beeti shuuneena'oche. 2017 baajet natooch bi shuunet shuuneena'o amo shaahiyeete. Gaachet maccee kuxina'onaa qoodech kuxina'onaa tookkaa yagoo geddetoon. Bi aaf ebon projekto, deggech projekto no ariyaachon tune baan andin projekto bi giito. Ayiree dabee hinnoona showoo woddee gorfeena'ona maachee bee bi beemoniye bi aaf gidi no ariyaanoone. And ebiche showoo woddoon gorfoona maachee bee yagitee showoo miixete. Ebichi shoween shebiyee hinnoon, aacoona showoonon shebiyee hinnooniye bi dojjito. Ebiche tiitoona andi ebi aaf achaalee woddee showeena'o ebi projekto giitooch boyee iichiyoona. Iichet boyoochi ikkikkee gaa'immi becheena'on, minji menno, katine gooro kaatetimmi becheena'o, yarechi moyino qi muuzo, kaateti beeti qiiddo. Ina eboommi beshee beshee ina gaa'immi becheena'on bechoona besheta andi boyoochi dambee maachee waa beeti aaco maayaa hammeeshi shoyee awuyo wottoona andi becha woddee gaacoon nu gaacha beetinoone beeto. Ebiche tiyeno, ebi aaf shuuqiti woddee mince aadina'o. Andi iji miji kechi ina, andi aaco nu dana nu gaacha beetino beete. Ebiche tiitoona and aree boyo beeti akkaabooche woddee maayo indo imiriki maayo hektaarooche bergit aano ba. Aree KALMoona yeshi arooch yaawo naayo taane yaa bocho beeti. Ebiche biyaansi hektaarooche 40 kuntaalo no daneti hiddeto bedi baroona getana. Ibe amone, ebiche bi degoona shuunet shuunoochen ebi aaf amoona shaggariyaan booteena'on maradoona andoochi shebidena mirxe shuuno shuunee beshetena, and ebarooch aaf aaco danee ariyaan nooch, and mirxe aaco, biyaansi ikke 45 gimbooch beddimme ashich uchi aaco nuuxe dalle uchi aaco arooch gofi igetena and uchi aaco no daneti hinno beete. Aaco ta beeti gafooch oogetoomon aaco ashoorete getone. Ikke aache gimbeeren bi asheeno beeteete. Wohi xaa'oochen hammi asheeno aaco ree beeto. Men aaco nooch aabichi boona. Nooch oogi maggee beetena. Andini haa goor 2017-ooch duppeti baajetoona aacon shuunetona getona. Aaco shuunee igetena. Ikko akka beeti akka gaachee mashoo tuneba, arooche kinda gommooch bedda shuunaqqaana, ashawon giddiya, xaqqoon giddiya, qaaweti moon giddiyaqqaana getonooche, and aacon ta beeti gafeet asho tunemmon odi katamo beeti maccoona, wodda asho gaachee macco, and shuunemmona, diiroona, oogetoomon macco imirit kaattoone beeto. And laa'ach iritooche ta beeti gafeeti macco oogetoomon imirooch bi giit kaattoone beeto. Busho tuneba hiixaano, woddaa'oche mesho, wohooche katinooche gaachooch oogi imirikimmi kaattoon ciinnimmona, hini KALM nooch bi deggiti dego. Manji beeroon tuneba, girechoon tuneba, woxxaato tunechi girechoon tuneba, oogetoomon shaaddibit kaattoone bekkee beeto. Bageeramona, bidora barbaree bechee bechoona, do bunee bechoona. And aabi amo getana bunoon, ebi aaf tookkaqqa taane shuuneto bunoon. Tookkaa bechaqqa woddo kemmaqqa tiyana, yiichi no waati baajo shappi getana, noochi baajo daakkaqqaaniye. Gommoo bedda kinde no meeto. 33 meetiro tubboon kemmaqqa desh no daakka giddito, noochi maaji gijjooche tiijaqqaani. Dubbiyooch hin KALM programo giito 2012-be, 12-ba giigeta, shabaatte no dubbiyooch, shabaatte diddaaron kociyaqqa. 871 naayina'on, aree raggooche 254 maachon tookkaqqa 871 naayina'on kociyaqqa. Andi beddaana 7553 hektaare shoyee toommooch kallalaqqa kaarton daniyaqqa mallaqqa kociyaqqa andi bedda shuunaa beeta. Illa waannee alaamo showoonaa aacoonaa quyoone, showoonaa aacoo quyee toommooch naayina'o shuunee beeta, dambee dego nooch waatina woddee mooyina'o beeteete, keejee gommoona waateete. Ikkino tsifete keddoon shuunee beebeegeta gette waati gijjo beete, guttino meserete limaato geta gette beeti gimbaatooch waati gijjo beete, keejino guudi beeti gijjo geto amarna tezewaawaari fand geta waati gijjeena'o beeteete. Waatina'o meserete limaatoona waatina'on areena'on woddee shuuneena'o shuunetoon besheti nato ba aaco yaa iitoon andi goorooch wotta shiritte diddaaree toommooch xuree aacoon Gimbaato geddaano getaa keemo diireete, keemina'on and qaxxalemooch, diiremooch, shuuneetomooch beeteete. Areeyo maachi gin tazawaare fendoona, ebi bulle dammiroonaa waammoonaa ikke 7 miliyoone kedooch bi waato, ebiiche waati gijje daggooche tazawaare fendoona waati birewina'o 5 miliyoono beddimina'on wodde gijjeno keme igetaa bulle naayina'o. And 871 naayi daggooche 16 na'o barbare moona ikiichi booch getaa 855 naayina'o and beddaana guttinne guudooch beddaana eretto deqqiqqi geeche gijjoone erette booshto wochiichi and boonoshi idgetoon diccoodaaneqqi bare bare gommooch hamiteete. Xaphe uumiyo ne getaa woy meserete limaato ne getaana, giisha beggetaa 1.8 miliyoonooch beddim shiritte maaberena'och kindeti gaano beete, kindeti gaanon shiritte maaberena'och ebi projektooche icheti gijje dego beete, boonoochooch wotta boono giidoona giddiya bedde daqqoon kitamite qiicoon giddi ina, boono shuunet shuuno beete. And no diirimmoona keeje xuuphe xalle uchi aacon diirito noone. Ebiicho ikkon no ciini gaata, 255,000ye dambo kichim gijjoona bi diiret moo beete. Ebiicho kicoona 300ye dambe macce kuxina'o ebi xalle uchi aacon boonoshin gaachim shuuno shuune beeti mooyina'o beeteete. Ebi maach boonoshich maaberooch gimbaate gijjo getino kinditi 600,000ch bedda kindim, beddim gijjo bedda kindi ina boonoshi gaache beeti mooyo beete. Ebi maabero gubbich kuphphebe bi waammoona baankooch bedda dicco bi hakkimi mooyo beete, boonoshi maaci gamichoona bare quxxe boona, ebina yeshi ina boono kitamitooch beeti ubbe uumiye shuunon yeshi ina boono shuune gaache beeti moo beeti goodooch, ebi shuunon waammi goorooch gamichibe, bare naayono daakkibe bi hammemmi goodooch kuphphi getaa dekke beeti dego beete ebi. Tehuma 17, 18 megbiya akkaabo no beddemmoona, 17 bajeton gawacha gogga qoppa qastirin komitoona no qoppemmoona, and bedda no waati gommoona, no waati yagoona, gommono shuunaa beeto tunaga, yawono shuunaa beeto tunaga. And wotta akka maaberesabe daggooch uchi aacon shuunaachone i beeti mooyon yechaa goppa ana, hagoore boonooch bizines plaanon uchi aachi gimbaatooch tuniya, shiritte duggooch shiritte uchi aacina'on shuuniyo hakkiton hagoor. Ingidi eboshin no shuuniyaabe gaata woddo gijjo qaayimmooto noone. Maaberesaboone, arooch beeti naayina'one, xaqqo giddi beetina'o naayina'one, ashawo giddi beetina'o naayina'one, boono giidoona iiji aacon giide shuunon shuune beetina'o. Ebi sabsab biiqqi wodde kititilo geddi getaana and imirikki meenon ebi aacina'o diireteete. Ila and maaberesabe daggooch beeti aachi shifaano, bataley no katamooche kottiqqi aachi iritoo gamin noone. Aacona woddo aricheti kitamito biti ne taana, mochere akabaabo aaco xuuphi beechi beeto tine taana, aacon qaabiti daqqoona maaberesabooch gimbaatena'on ciichiqqi bi ketketoona imoochena rizaayivere findaatooche duubooche tiiqqi hagoor wodde iritoone no begaa beeto. Ebi iritoo deshin katame guudoocho aalla gettu akkiyaane goodooch shuunaa beeton ebi macce kuxi maa'u kaallimi gette beeti projekto boono beemon shaddooch meeti degon geddito tunoon tiijjiteeto. Ebi baroona yesheti 118 naayina'o kojeti naayina'o beeteete. Are killo beetina'och boonooch bage immi girechina'och awudde daqqoona. Bariyoona gaanecho daggitaato halla girecho immoon, bariyoona halla girechooch shiichi imoona and girecho wodde bagon daammi woddo bi shaddetino beete. Daggitaato daammi shaddete, shiijite. Ando gaanecho gette talla beetoochona tuni gaata tuuriyaanon ando immite. And arooche besheteena aroon are steppo chiichi wochiino miimon minji gideron imooch beete. Minji gidero ina ingidi imi, ikkinne steppo immi chiichite, and guttinne steppo echete, guttinne steppoochona tune gaata immemmone, tasfo beeti. Aroona yeshiteena and hadur aanniyo besho baro damboona daanemmo noon immi tasfoone, aano beeto damboona shaggite. Ebi projekto giito hach are booto and ayere, ayero qeecho bi tunoona besheti natooch yaano besheti geenena'o wodde ashena'o gochi be, gochi be, gochi be shooni. Shoo yawon aalli boonon woddon ayereyo aanoona miide tuwana and wotte awuji inan gaawe daggooch and becho bechetinoona booyo aani maayaa besho wotte aro kashoona and wodde shaddo bi deewitoona and beetaana aajona miidiya bare showooch aajo deeweno. And arooch aacho keyaa arooch no gofita, arooch no uchaa beeti noone, beeto galletemmi projektoone are projekto. Andooch ti haqqaana ikkinne guude bago daammete gettoona, ikkinne guude bago daammete gettoona, gutte mato shiyeetana. Mato shiyaqqa bi getena deqqara guttoon 17,000na kemmaqqaana, ikkon 9,000na, ikkon 8,000na. Guttoon 17,000na kemmaqqaana, ta kishooche 3,000 daakkaqqaana ke bariyo kemmete gettoona. And taach gochi beete degatto. And wotta gubbi tarameeto, and wotta shii beeteete. Meeti regeto akkiye. And wotta eche kemmaqqa bushoon tamarka beet. Oogeto mata gaachi beeteete are bagena'o. Lakki ikkooche maraqa keejino tarameta bagena'o ta boono gaachi manji ndero kemaqa shedo shaappa beeta. Arooch ti tama gechiyo naayine ta'o naayo taane. No gittiyona bagore qaramano gaacha beetinone, oone beetina'o. Bagoo no kemaammeto 1133ne. Eboo shammi shiiqqi, guttu guttoo shiibe, keem keemoo shiibe hammi qi woddoo shaggiteete. No kemaammet miimoo and beddana hiya shirittoone, hagoore miimoo no yammarito. No yammarito hagoore, aaf bagoo kemeen na'o miimoo wochi miimoo daneete getoone. Ebina dichooch no beeto guddi guddi gin. Hini sine hiyootanna sine akaalawi shuunoo getooch ne waanna alaamo. Shoona aacona quyooche waanna alaamo ebich, no naayina'o menggettet hektaare toomooch aroon quye geta PD geta, personal pedrey PD geta shuuneeqqi aleme baankooch beddan raachiti qiyeena'o beeteete, are gatiyeena'o andu weemooch quyeene booshi beeto. Ebina gaawe gommone no hamma beeto, gaawe gommone dambe degoyiche beeto, ebich andi saatooch, andi goorooch, no quyi beet gudde no beeteete. Ikkinnoochena and shuuneet na'o gatiyo kechi geta mito quyeene beeto gatiyo weeyimmone geta quyaane no beeto. Guddi guddi icheet meserete limaato na icheet gijje na'o and beddana gaawe gaawe gommon bekkem shuuneen oonena shuuna beeto geto akkehe. Bocce uummona 7533 hektaar wee dambe shoon barbare aacona shooye quye shuune, noon shuune ina boonoshi umi beet shuune na'o beeteete. Ebe mach eb shuuno shuune beet kuxina'ooch gijjoona get dago beeta. 7 miliyoonooch beddim gijje dago barbare kaatte noona. Erettomme eshaahoona icheet dago beeta. Eb geto tezawaare fando geto, shiichoona boonoshi beemon kuphiyaane na'on shiichi gata keejje daqooch goodi gatana, ikkine daqooch gaachi bede na'och, eb gijjo kindi, bago, barbare goye shuune na'och gii ina gaache ibagooche miimooch shaddit na'o beeteete. Areena'o wotta boonoshi icheet eretton gochi gata guttine gudooch keejjine gudooch echi be 855 kuxina'o wee maabare naayina'o boonoshi gaacheet gaacho beete. Ikko Life gette beet mangistaawi tuniyaane qoco ebaro arso addere daggooch wodde shuunone bi shuune beeto. Arso addere na'o daggooch boonooch hagata bariit kitaamitooch beete, odi macce na'ooch, shaadi maccooch, yami maccooch dagge, ebi projekto stakeholdero ibi daneet na'ona gooqe ihate i boye i, girechi na'ooch miimo keme imme, bago keme imme. Betele aalle toomooch beet wonne maay yareena'on and quyoochana, ooge gaalleti mi shuunoone nooch and bi shuune beeto. Bago keme miimo kemo imo beshatana, boono beetesebe daqqoona, beemi daqqoona gishacho dech beet asheena'ooch bushiishooch dabteron, iskiriibitoon, yuniformoon badda keme immi bi daggi beeto beete. Malka Itiyoophiya gette beet projektoona maaya ibeetoona no daneto ooge degoon ikke taamitooch bi immi beeto. Emirikkim shuunoone bi shuune beeto. Genne shuunooch, betele maaxin kotiyoochena bekke beet iriiteena'on biichite. Gennoon texeqqaamo tunite, shinne kishe gennoo and texeqqaamo tuneete, noon emirikkim hinnoona. Gurmaashe na'o texeqqaamo tuneete. Akaal gudatenye na'o, macce hammi waa beeti na'o texeqqaamo tunite. Baxaqalay projekto ibeet mooyina'on no yechi shiimeeqi boonoshina mashaamoona shuune hamooch, ooge commitment oone dubbiyooch beeto ibeet moone taam. Ciirocha ebi projekte gaa'ooch tunoona ebi damba beshe daachooch shuunemmi na'o tunoono gettitetam. And tunebaan waam goorooch taatummum begaatoon daakki hamooch no bechit gaamni bunee no beet beddimme. Wodde bunee no beet. Giishe begeet kaa shinna keejje maddoo beddim bunoon bechito nandi. Ashe no kociya kaa taato kaa bechata kaatti no beete. And ciinimmo nooche waami gooroochi, and wotta boommon aabiiche irtiibet ashino beetommooch tookki guddi degeyimmooch gamni shalligo taach beete getoone. Imirki bikat. Macco illa projekto biich beet gijje iqqoon deggite, macco wotta biich beet giidoon degena. Projekto gijjoon ima, macco giidoon ima shebeeten. And taato ingidi biiro wono deejjit anno qayaano moon. Hindi cowaato noo chitu no gubbocha shalligaano moon aafoochi shalliga ana. Woyem shiijjerooch nulla no shiijjerooch gaawe taarikoon kooribe shiiboone immona tiya. And aajo baatoonone. Aajoochi gommo gaawe gommo shuuneton. Aajoon irti beet aajina'oochi ya'o, gijaawe ya'o shuuneton. Woyem mooch projekto ebina bi qaxxale gaata, woyem moochin doomi ogooge aajina'o beeteete, natooch natooch shachi beet aajina'o. Ebo shichi darajo geete ya'o shuune immone tesfoone taa beeto. And gooroocho beeti duubeeti gommina'o tiisheet na'on shuuneton. Ingide bi deejjit biiroona ne no shuuneto. Noocho giido gijjo biicho. Illa gijjo bago besho, miimo beshe moo moo me. Wochi ina halash, beshe, beshiyaani gaano shoo wooni wochi ye'i de. Ebiyaaf dukke be yaggeti shoo wooni and ye'i, ibiyaana shoo yetoomooch wodde mooyina shaggi ina. Miinji menno wote no miimo ejjo daniyaana asho ejjo danete. Andi bero shaggiti muuzo be no tesfoone, maa biya muuzo dane maamo hakkiyaano ana andi muuzo no sho woddan boona shaggite muuzo na andi kinno tune gaata, anno beet kitaamitoone muuzo na muuze mirto na kinno. Avokaado noo ikkino, and noo beet kitaamitoone, paappaayo noo ikkino, and noo beet kitaamitoone. Besheten and ebi dirijjito ebina bi qaxxali gaata, nooch illa yaani yeeri angwaato, bare ebine getteemm and beeto daachala aayilo na galleti. Macco bi gaachoon gaawuchi ariiqqi, noo beshe shuune beeto, noo beshe ne dhawe ne beeto. Macco bi gaachoon gaawuchi xiishite. Eretto reqqiiqqi bi danebeet mooyino beeteete. Showo quye bi geta, bi maa, bi goyo, bi goyebeeto, quyebeeto tunoon gaawuchi xiishite. Yeyoon gaawuchi danebeete. Ebin danebeetooch and gaawe gommone qi hini CALMoona tiqqiyan bare xuggeena'o abo noo tiqqebone qi eppi booshi besaatooch. Ebich and noo hin CALMe digaafo dambe noo gooba woyaaya bi needemmo gattoona Alem Banko dega degaya bi waataachemmo gaatana aroon yechiqqi hamooch macco naayi nawo tiiqqi uyebeet mooyoone, wotta naayo ebikke zoozoonone. Naayoon 800 shinna ko getonani, naayittino qecho tunetooch and hektaare raggooch beeti bareena'o naayittinooch deji dejoona daakkine booshi geeyi beeto. Aro daakki daakkine booshi geeyi beeto, ebich kupphiya shuunaane noo beeto, hini nuxe aajooch aafo noo gambayto beete, andoo noo gambayto beete, ebi nooch bedaache, bulli shagaano tunetooch, andoo beet bejetoon qaawi qaawiye, ebin beshoon nuxe aajoon no naayo daneemmooch, no macco daneemmooch, qiiccaane noo beeto ketoone, aaho qeche daachoona, gaawe daacho daneemmo noone imi shalligo nooch beete. CALM P4R gette ebi taateecho tunet projektoone. Projekto gutte maare natooche kotti uuche natooch shuunooch no dubbiyooch bi kottito. Ebi CALM gette beet projektoochi gabo, waanne gabo ayere hinne shaddiyoona shoye kotoonoon tachoone. Ine beetoon illa ebi gaboon yechi ine shiichoona danno wee hin kubbo aalli xuggeena'oni tiimoona bareena bi yechito, eboosho uuche xuggeena'ooch macce kuxina'on kociyoona, diidaroona, koci eegatana bocce uumiyoon xephootuniitana boonesh koce shuuno kottit moone beeto. Ebichoola and, ebich bedda hana dekket dege noo woddenone. Koco noo ciinnimmoona ebi uuche maabarooch 871 macce kuxinawo koce ina ebi projektooche ichebeet gijje dego beete, shallige iche dego beete, barbare wotta qiicoona dekkebeet dego beete, beshoona wotta ebi maabare noo shuune be shuuna moone boonochi kitaamite raggooch beet ubbe uumiye shuuneena'on shoye toommo shuune beet shuuneena'on shoyeechi maache be wodde goorooch bi awuyosh ciiti goodooch bocce shuunoon gamoona shuune beet shuunoone koonjooma shuune beeto. Ebi uuche xuggeena'ooch 6 maabareena'o koceteete gubbi daakke ina eboshiich wotta men bocce uumiye shuuno shuune ina ebi aaf aallet aacina'o bi gogooch woonosh wottet mooyina'o beeteete. Le CALM P4R yaano beet projekto no kitaamitooch bi giito yage gooroone. Debuube kililooch noo beetina ne nooch bi icheto, illa nooch bi ichemmoona no uuche xuggeena'on teteqqaamo tuniimmi hinnoonane noo kotteto. Ebino kotta beet gooroba Yaami gette beet xuggoon, Shaadi gette beet xuggoon, Meshi gette beet xuggoon, Gaari gette beetoona Omi gette beetoona yechaqqaniye ebich daggooch mahabaraate noon darajjano shuuna beeto. Illa bare wodde projekteena'o noon waa beeteete, beteley gibrinne gattoona wey goye gattoona waa beet projekteena'o tiimo boono tuni beeto kubbooniye wodde noo. CRFL gette beetoon, REDD+ gette beetoon tijjo akkiyoon kubbooniye. Hin CALM gette beeto wotta eboshiye teqaarano tunetoona kubbo tuniyaane, kitaamitoon kaacciniye. Aro kubbo bachooch, mixo bachooch, firaafiro bachooch, kitaamite showe quye shuuneena'on, የአፈርና ውሃ ጥበቃ noo beetina'on shuunooch waat projektoone. Illa ebiche bi woomooche kottiiqqi bi giitooch wodde shuunoone nooch bi shuuneto. Mahabaraate noo aderejajetoona showe structure shuunoon boono shuunet structure toommooch menno boono bechiyemmooch, boono bechite menno wotta showoon yeshobi hakkiyemmooch bi hallite. Aroye besheta boono action planooch boono yechi giddit boono activity xephoona aqime dakkaameena'ooch gaare gijjoon keme iqqi imo, bagoon keme imo, gidaroon bariyoon keme immi shuuno shuune beeteete. Boono immit projektoona wotta men shoye yeshoye besheta menneena'o maaca miimooch bagoyich qallabo tuneeqqi moco tune bi gidde beet inneena'o beeteete. Illa bi kaattoon bi waammoona wotta bari bare activity are raggooch noo shuune bedoona kotiita waato beete. Xephe uumiye gatto gette beeto beete. Ebi xephe uumiyoona iche beete gaanno desh beet mahabereseboo bahilaawe gommoon qechireesh gamine qechoon gommoon qechi mahaberesebe raggooch boono sha'eemmooch are qechet gommooch bahilaawe yaa'ina'on boono yaa'iyemmooch kaatto kotine bi dejjito, noo waat besheta wodde uuche natina'oocho ebin shuunabe waatoon. Oogeshino dabbechinoot, hanaachi no qannoon ebich toocaabi. Taateecho tuniyaani koceena'o macce gaachittinooch boono geddibeet degoona shuunoon ubbe qoodech kuxina'o tookki shuunoona macce gaachittinoon xiishiyo qaawihe immo hanaachi no aade wochoone. Diggo.